Agung, uku madeak nyo ngen ko. Jibeak ko ma'o gen Miranda o, jibeak. Dek ba rabies, rabies. Amen ko bi nengea Miranda o, Agung, sengon ne lupang, sengon ne selon, bawa sapi dari dong lada lupang gitu. Jibeak ko madeak dek ai. Namen uku ba Miranda o ba baik, ino ramah pulo. Mantap. Coa barat o. Coa, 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 uku bi beta taun ku bunok ke Miranda o, kidek, atei kidek, papa bi kidek, dasi bi kidek, atei bi kidek. Jibeak ko madeak si. Si bener sapi barat o. Uku coa ku askem dek si. Lok si bau, lok si jano, coa ku askem dek si, coa ku ai. Jano ade pengalaman kan sebelum ne. Uku yo Agung trauma masa lalu kan. Masalah cinta. Oi, coa, coa ku ai. Satu cinta. Masalah jano. Masalah kehidupan. Oi, pade. Ha, uku masalah kehidupan ngen si, kebiak ne saingan uku segala hal. Lok si bajau uku coa ku askem dek si. Kecantikan coa ku askem dek kecantikan ne. Uku yo ku harus uku yo deno. Ha, ku madeak ngen ko yo, yo. Jibeak ko bebunok ngen si, jibeak ko biak kidek atei. Au? Amen si bajau kalau berayak-berayak ala betong-tong tu, jibeak lok moi. Ko jano ne be, namen tau ku. Alah, coa masuk ai deh. Jibeak ko lok motor, amen ko motor Miranda o. Cigo ai, ko cigo ai. Uku baru jano ne. Belek ku igo ai, coa ku lok jano ne. Jano ne dah ku ne mono, ne mono ne gero ai, dah nunggu dah ku. Kaliak lembuk, amen mono ne gero ai dah. Sengon uku ne. Ko jibeak coa tau ai, bukan ada ro ba. Beroko, mana tu ku tau ai. Hamil anak jano ne ka. Anak ibu en biar nama pasar, biar nama ilak dek ni tu. Lok jano, jano, jano aja. Ko yo cuma aku jibeak ni kalau jano aku. Wah. Oi, dina. Nasib ne bi baik, bi bunok ke Miranda be. Oi, aju, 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 aju. Bok coa lok bunok ngen si. Ha, bok matei coa lok bunok ngen si. Amen sudo tepuak uku dah kubua ngen si dah. Tajam ku si bak kubua. Nak ku. Oh, kuat. Aju aja kalau jibeak nyen. Bak ko be, ko temau Miranda be, ko madeak uku dah ngupet-ngupet uku, ko dah. Ko dah cepat seko ko. Ayo, mulai dah ko. Caci duai muka duai, tujuh ko. Ko liak ko. Anak kadi muka, anak kadi muka, anak kadi muka. Oh, keten ko, ko liak ko. Berapa, ko ngau ko liak sama udung lah tujuh aku. Ingat kan udah sapui ko magang Miranda, oh, si Miranda kan ko aku. Ha, kutu masa rokok no ko, aku dah buat sodu, buat sodu no ko aku. Aku cak mako aku. Bener, bener. Lah cak mako aku kilam banget kayak kamu dah ulek. Ko baik kan? Ko, aku aru baik. Amen ko coa baik ngen uku yo, ko aju aku luar ngen Miranda. Kalau Miranda, boga aku. Samo baik atau ini dah? Lah, coa pada ada. Amen bunok wes serawai. Tai bunok wes serawai. Tai bi tepuk tangan wes serawai. Tai nada. Weh, mak serawai ngen Miranda. Gak ko macing ko kecek. Oh, coba serawai ya. Coa lok serawai Miranda, wei. Kidek, kidek pasti keliak. Amen ko temau bertatapan mata, sai ko amen ko teo tep kai, cak. Tep mau, tep mau. Amen ko belisiak, belisiak, oh. Coa lok kemliak apa anak. Cingos kulit. Semua, semua, semua. Nah, awas, semua. Dah. Wah, ya kalau dah lemak dah. Nah, kalau aku dot, nah, ngen si, weh, kayak ya. Jadi inti nami jo be. Amen Miranda majak ko be, jibeak ko pedulikan si. Musir, musir. Ayo kum nasi, amen si gabok, gabok ayo musir. Io dah, oh. Au. Ha. Saran ne kan, nasehat ne kan. Mula no ko kasih nasehat, cak. Opo, cak. Opo nya ko, opo, opo. Uku mau opo, manajer. Uku mau opo. Mula no nasehat. Jangan si ge. Uku kan mah. Au. Jibeak si bunok ngen Miranda. Dah ku Miranda o ba kidek. Ko, kidek atei dah. Aduh, ba, sudo ne nyekut tun ba jai musuh si gato. Ada tanya nyak kau. Kau mamai, cakap bela aku, cak. Lau di duai kan, aku kan manajer di duai kan, lo, koyo ano, sayang. Soalnya saingan kalau di. Au. Kira tak dunia kecantikan kalau saingan. Ku madeak ngen ko nyo, nyo madeak ngen si ya. Amen si bunok ngen Miranda, nasib ne lah ajua, ajua. Nasib ne bi bagus. Tiba mi wi gegung, dia bagus, bagus. Wah, aku harus repot. Weh, aku menyelamatkan, menyelamatkan, lihat kidek nasib tu. Menyelamatkan. Kan aku bunok ngen si. Lah, aja nasib ku, murah, murah. Ngero, baru bunok ngen si. Aja tanah padan aku. Kau jibeak kau bunok ngen si. Terus di sini selfie, selfie. Pokoknya, Agung, inget. Pokok jibeak magang Miranda. Oh, buat mati sekolah kami Miranda. Udah ke wio ya. Udi duai kan anak. Jibeak awi. Oh. Lah, dia tu, buku nano kan mau puisi. Nah dia kan sehat. Ubah, ubah. Kau dia ubah, dah. Kan? Dia si, siang malam dah. Manajer. Lau ku ka madeak ro. Muloi si kau cuek dah. Cakap dah madeak cai. Dengar kau, kau ambil nasi. Muloi dah. Dah lah, kau dah siap dah, oh, dah. Iya, dah lah, kau tunggu aku. Makan. Wajak madeak ngen ko, inti ne dah bunok bangai uku. Baes ko be, baes ko be madeak ngen ko dah. Coa, coa ku percaya ko. Lalu ko. Coa. Oh, coa. Pengajar ni. Ko madeak kan? Ko madeak kan? Berhasil, nyak jahat, berhasil. Weh, coa tenang. Coa tenang, si madeak. Memang si yo baik atei. Ijai o selalu ku gelok mopoi o, coa si masuk. Segetar dah ku dah bela si, coa si bela uku, guys. Udah dua kan lupa. Ko ulah nak midek Miranda. Bye bye. Coa ku ngok midek, coa ku ngok midek, ayo. Papa ne bi kidek, nasihat ne bi kidek, coa ku ngok midek. Bi kidek sesi. Kesikil nak coa ku ngok midek dah. Laku madeak ro ne. Madeak ro ne. Madeak ro ne. Pokokne ko matei coa ku tujau Miranda bunok ngen Agung o. Uku harus bunok ngen Agung. Soalne Agung o kan bi baes. Amen si bunok ngen uku be tambah baes. Bunok ngen Miranda tambah aju. Nasihat Agung kan bi baes. Bunok ngen Miranda. Oi, sekai deh. Dah. Just level. Coa ade harus masuk. Banyak ne. Ade nggak temau ngen Miranda, o be kada. Uku coa ku lok madeak, be uku nade ninjau. Astagfirullahaladzim. Gero, coa bela uku yo. Ketawa uku. Lo, neko bah. Lo, aku dah lakak, oh. Coa tai. Dah lakak pulpang. Coa gen aku lagi awak peno, nak batut, au yo, coa ku dalak kuat. Cukup badalak ku kuat. Sekian lama lah, Don, meker ga Miranda ku tekni. Gero pemimpu Agung lilo sudut madeak ro ne tejo. Sudah deh, payak ku. Sudah kerja tu dah 3 menit. Tadi ketemu Miranda idak? Temu. Nah, apo maksudnyo ketemu kau berduo tu? Apo ndak suko? Neh. Pokoknyo kalau kau ketemu Miranda tu, kau tu belisiak tu, kau yo ke kanan, nyo ke kiri. Jangan kau nurut berduo tu, jangan apo dah ndak lihat kau cek. Lah, aku dak enak ati. Kau lempar, kalau dak enak, kau ludah ka mukonyo. Jibeak awei kidek atei. Aduh, ko kidek atei, wajar ko baes. Weh, cari belum ada ko ya. Amen ko yo sudah temau Miranda, ko mau tau perlu lawan. Buk, buk, buk. Ko yo harus betau ku. Bak ko betau Miranda. Au nasihat ko bilang, nasihat ko bilang nasihat. Ko mau menyelamatkan nasib udi yo. Aku nasib udi bak, udi bak, nasib Miranda. Papa bi kidek, nasib bi kidek. Ya. Coa buliak awei o. Buliak, ya. Coa buliak, coa buliak awei, aku main. Nam ko yo. Ko kan lah buat tebadak dulu, coa tau madeak be, ko tau Miranda, gabung ngen Miranda, ade juaknyo, ko ni kasar. Ko tau mak madalu, ko tau gabung ngen Miranda o. Coa siko, kan, apa? Rapo listrik anuang kumpek nak tu, ya. Kami terakhir, ya, yang nyo sholat, ya. Ijai udi, pokoknyo usahakan gabok ngen Miranda. Ko nyanyi nai pun pada Miranda. Ko madeak pergi. Benar awei o. Uku cakap sama Miranda. Lok si gabok ngen api, lok si gabok ngen api. Nah, be uku temau, be lok nadeak. Kita di sini, ya. Oh? Ade ko kami Agung, no? Ade. Be amen ko temau Agung, be ade aku lok temau ngen si. Uku lok madeak ro ne kulo masalah Miranda, be gero gabok duai o be. Amen ko temau Agung, harus ko madeak sepatui. O ni coa si tunggu aku gabok ke Miranda. Au? Ko tau diuak. Ko mau pinyau. Tapi ko gabok ngen Miranda be? Kekian nganti yang perang kaki kesek. Aku lah gabok, bener. Aku ada. Salah di bawah aja. Oh, be. Kau yang lihat kulit pun kata kio. Kalau milik be, kamu? Bener. Dari mana kau tadi? Dari mana? Ngapain kamu rame? Konser. Oh. Ku diko ya. Oh, nam mau nyanyi? Nam. Cuma. Gak nyanyi, Pak. Mabuk dah. Oh, siap. Oi, ko anu bagus. Apa tu ko baca nyanyi? Ko nyanyi bae.